Туннэ Алнаш ёросысь Писей школаын кузёос лэсьтӥськисьёс. Кӧня ке нунал талэсь азьло соос уно тросгес вал. Одӥгез бригада укноосты вошъяса кошкиз ни. Самой бадӟым проблема укно, усьяны уг лу, куашкало, если не солнечная сторона, шунтэм, соос ваньмыз сисьмемын, планка, штапикъёсыз но соос ваньмыз куашкало ни, и миськыны проблема, усьяны проблема. Ну и вид, ну и толалтэ шуныт потэ туж зол. Сӥзьыл техперсоналсэ кык-куинь арня утеплять каре вал ватэн да маин, со куашка, внешний видэз но алама. Лэсьтӥськисьёс ужало висъетъёсын. Татын выль дышетскон арысен «Точка роста» центр усьтӥськоз. Татчы пыриськом ни, татын асьмелэн али «Точка роста» усьтӥське. Паллян пала учкиськом ке, татын вуоз кабинет информатики и робототехники. Нылпиос, школаын дышетскисьёс татын роботъёс лэсьтыны дышетскозы, шуом. Если бур пала учкиськом ке, татын кабинет физики вуоз. Отчы паллян пала мынӥм ке, асьмеос адӟом кабинет биологии, химии и лаборантский. Туэ «Точка роста» центръёс физика, химия, биология ёзэтъя усьтӥськозы. Выль висъетъёсын ужан тӥрлык 1950-тӥ аръёсы басьтэмъёссэ воштоз. Нылпиослы кулэ именно выль тодонъёс, но со выль тодонъёс уг тод кызьы, соос не просто так сётӥсько, соослы кулэ выль технология, потому что если тани басьтыны ке гурт школаез и городской школаез, то конкурентоспособность гурт школалэн ӧжытгес луэ. А чтобы сое ӝутыны вылэ но вылэ, асьмелы именно «Точка роста» кулэ. «Точка роста» центр усьтӥськоз бускель Удмурт Тоймобаш школаын но. Туймыйыл школалэн туж трос предписаниез вал, выжез но туж алама вал, отопительный системаосыз но, укноосыз но, и соин ик тоже соослы коньдон висъямын вал, и тӥни со вань ужъёс туннэ нуналлы тоже быдэстӥсько. И быдэсак Туймыйылэз учкыны ке, отын тямыс миллион котыр луэ, лэсьтӥськон ужъёс нуиськозы. Туймыйылын ик федерал программая спортзалзы но воштӥськоз на. Нош выль дышетскон аре ёросысь пиналъёс оглом куинь выльдэм юртъёсын дышетскыны кутскозы. Ёрос администрациын веразы, чакламын вал кык школаосты тупатыны, но уксё шыръямен Выль Утчанысь дышетсконниын липетсэс но воштыны пӧрмиз на. Ну, басьтӥськом бюджетный кредит, дешёвый процентэн, пичи процентэн. Куать но ӝыны процент милям луиз по трём школам. И на эти деньги вот лэсьтӥськом ремонт. Туннэ мон шуысал, наверно, кемаласьгес лэсьтыны кулэ вал ни озьы кредитэн ужан тоже, потому что туннэ куд-ог школаос куашкан калэ вуэмын ни вал. И после этих ремонтов школы просто преображаются. Ужъёс школаосын пӧсьтолэзе йылпумъяськыны кулэ. Но татын уг буйгатско. Ёросын дышетсконниосын герӟаськем эшшо одӥг ужпум кылемын на. Выльдоно Алнаш школалэсь вуж юртсэ. Солы 40 миллион манет пала уксё шедьтоно луоз. Лена Слесарева, Павел Яскин, «Иворъёс».